L'ëiles te nosta sozietà lëura dassënn. Les lëura pra l lëur y les lëura a cësa. Ma chësc ne fova nia for nscila, conta Hannelore Insam, cumëmbra dla Cumiscion provinziela per la valivanza di dërc dl'ëiles. I prim ani che laurove fovel puecia ëiles che laurova, n grum fova a cësa pra i mutons y la mutans. Y ti stajova do ai lëures de cësa, ai lëures de educazion. Al didancuei ons nëus prësc duta l'ëiles che lëura, ma ti sté do ai lëures de cësa y lëures de educazion, che ie lëures debant, fej ënghe mo ëiles. Chël uel dì che les ie sëuraciariedes. Y chësc ie zeche che ie dessegur da cumbater. Perchël iel for inò campanies de sensibilisazion, per ejëmpl nce per l gender pay gap, donca la desvalivanza dl paiamënt danter ël y ëila, ma nce per d'autra cuestions liedes ai dërc dl'ëiles. Truepa ëiles ie sëuraciariedes, nce ajache les viv te n model de familia mo scialdi tradiziunel, ulache l'ëila tën su i cater ciantons dla cësa. Ma for plu y plu families à n model inovatif, miena Valentine Insam, mprenditëura, assessëura dl Chemun de Santa Cristina y oma. Da mé ora vivons bën mo te na sozietà che ie te chësc viers mo scialdi tradiziunela, ma ie vëije for plu y plu ejëmpli de families plu modernes, ulache l lëur de cura vën spartì drët danter ël y ëila. Sce n uel valivé ora a na maniera rëidla l lëur danter uem y fëna o ël y ëila, pona muessen rujené deberieda. Y chël fossa bon fé mo dan che i mutons vën al mond, cunsieia Verena Insam, oma de Santa Cristina. Una dla roba plu mpurtanta da mé ora ie de danora rujené scialdi, rujené cun l partner, dijon, per se la fé ora y de rujené coche n se nmagina daldò che dut va. Ajache suvënz ei audì ënghe da cumpanies che n miena che chësc sibe tan tler, y pona ënghe canche i mutons ie tlo, po vëijen che l auter se pensova de fé autramënter, ova magari plu n model tradiziunel tl cë y l'ëila magari n auter, y chël ie segur scialdi, scialdi mpurtant, che danora n rejona de chësc, che tramedoi dij cie che ti savëssa mpurtant, y che n abina na soluzion che ti va bën a tramedoi. Nëus l fajon ënghe nscila che son nia mé ie che cële sun la muta, ma ël fej scialdi, śën dé lat me possel nia tò ju, ma dijon autri lëures de cësa ënghe, n cëla propi de l spartì su a na maniera che l ie plu valif, y ënghe pona daldò canche n lëura che l devënta plu valif, y che l taca nia dut mé pra l'ëila, duc i lëures de cësa, y pona de cialé sun i mutons, y mo jì a lauré, ma che l vën propi spartì su, che tramedoi ie cuntënc y che n ie, dijon, plu pari. Danz che son mo dalonc da na valivanza, bele scumencian dala maternità y paternità. Śën a mi me sal coche prim ie de sciot che l vën a de ce lëur che n'ëila fej, ajache dijon sce una lëura tl setor publich, po ala plu tëmp de tò maternità, sce la ie tla Privatwirtschaft po de manco, y te mi cajo, ie son da sëula, lëure selbstständig, y iló iel mo n iede autramënter, pudësse for lauré, mé che chësc tëmp tl prim iló jissela per mé nia de lauré, perchël me tole gën chësta dlaurela, per cialé plu sun la popa. Y l fossa bel, o dijon, eigentlich fossel drët che l unissa fat per duc medemo. Y sambën che l ie na gran desfrënzia ënghe pra i ëi. Ie é bën suvënz audì da ëi che ëi ulëssa ënghe sté plu a cësa pra i mutons, cis tl prim, ma l ie danz curt, y l ie for mo didancuei che, canche ëi l damanda pona dal lëur, che i giata nianca tres la puscibltà, oder che i vën fac ora, sciche i fajëssa zeche che ie nia drët, o belau che ie nia debujën che ëi fej. Chël ie scialdi sciot, ajache i mutons ie for de tramedoi. Per mé fova l tëmp de maternità scialdi mpurtant, scialdi bel, y son cuntënta che é pudù me l goder. Y spere che per l daunì saral for plu y plu ëi, plu peresc, che se tol la paternità, ajache chël uel ënghe dì dé n cuntribut a l'ëiles y ala familia. La pruposta de lege fova pu chëst ann de aumenté chëi dis che i peresc giata de pudëi sté a cësa, de aumenté a plu giut, y l ne ie nia passà. Sambën che chël ie mo dut drë massa puech. Nchin che la ne va nia inant a livel politich, muessa mefun la families cialé de fé l miec dainora, valivan ora i lëures de cura, coche fej per ejëmpl nce Valentina Insam y si uem Stefan. Nëus cialon de pianifiché l plu che la va i mpënies de lëur. Y po aldò de chël cialons co se spartì l lëur de cura. Y canche un de nëus ie demez per lëur, po ons nce la gran fertuna de avëi n sustëni dai nëinesc. Aldò de n proverb african iel de bujën de n luech ntier per tré su n mut o na muta. Ie crëie che l ie dantaldut de bujën dl sustëni dl partner, dla familia, di genitores, sambën ënghe di servijes, sce pënse ala cësa di pitli o ala scolina, ala scola, y po a truvé nce na bona urganisazion. Urganisé y se deriejer ne n'ie nia for tan scëmpl, cis canche n ie iust deventei genitores. La rë de istituzions y lies per l bën dla families, Familiam, à nvià via l proiet Family Support te Gherdëina per ti judé a families jëunes che à de bujën de sustëni cun mutons y mutans nchin a l'età de n ann. N auter aiut possa vester na Kindsdirn, n'ëila paieda per cialé sun i mutons. Mi loma, chëla ie na Tagesmutter, chël uel dì che ëila à for uni di sies mutons a cësa. L ie for zeche los y l ie ënghe da rì a vester cun i mutons. D'instà dan doi ani ei judà mi loma a cësa a cialé sun i mutons. Chësc lëur cun i mutons, chël m'à scialdi plajù, ajache l ie for zeche de nuef y n po ënghe nstësc n grum mparé dai mutons. L vën pità truep per la families: strutures privates per la cura di mutons, Family Support, cëses per i pitli, scolines, Pavël, Instà vif, Muda y nsci inant. Ma danz che l ne n'ie nia for tan saurì curì i bujëns dla families che se muda. Nëus on bën la strutures per i pitli, che tl prim, dan 20 ani, me recordi, canche ie é scumencià, nen fovel una a livel de valeda, śën nen iel una per luech, chël basta ënghe nia, l messerà segur unì auzei i posć, les messerà unì ngrandides, n plu ons mo strutures privates ënghe per ulache n po purté i pitli mutons y la mutans. L mpëni ie ënghe de pité l orar slungià, plu giut tla scolines, on ënghe bele urganisazions, per ejëmpl te scola, ulache l ie urganisazions che pieta de cialé sun i mutons y la mutans oder de pité aiuc per fé i duvieres de cësa, per che, sce l'umans à n orar domesdì, pona posseles ti sté do. Son mo n pue dalonc dala respunsabltà di ëi de udëi che l ie ënghe zeche de sie, l vën scialdi mo tacà ala respunsabltà che ie dl'ëila. Zënzauter fossel da judé canche les à familia y pitli mutons. Iló davëira, iló muessen mo fé scialdi, iló fossel da judé bëndebot plu. Bele chëi valgun ani che n sta a cësa pra i mutons, che chël vën recunesciù. Chël fossa n grandiscimo aiut, ajache i giata bën scioldi per i mutons nchin che i ie pitli, però i mutons costa pa for. L fossa ënghe mpurtant che l unissa paià ite la pension ntant che n cëla di mutons. L'ëiles lëura y muessa cialé di mutons y fé i lëures de cësa, y perchël iel dassënn mpurtant che ëiles possa ënghe finanziel se mëter via zeche per canche les va n pension o canche les lascia de lauré, che les à n pitl plumac che les à metù via. Ajache a sté pra i mutons possen nia for ti jì do al lëur 100%, che l ie ënghe drët che les possa sté pra i mutons, la lomes y dut, però l ie drët che l'ëiles giata l paiamënt, unfat cie che l ie, ajache les possa mëter via pona zeche, chël davëira ie de grandiscima mpurtanza. L ne fossa nia mé mpurtant che l vënie recunesciù l lëur de cura dal pont de ududa finanziel, ma nce che la sozietà recunësce l valor dl lëur de cura. Ie aude purtruep for inò tel frases sciche: ah ma, la sta pu mé a cësa, o la muessa pu mé cialé sun i mutons. Perchël sci, ie crëie che l ie mo massa persones che l ne recunësc nia o almanco nia assé. L fossa segur bele na bona, dijon, che l vën dat plu valor a chisc lëures, chël fajëssa davëira bele na grandiscima defrënza, y che l vën nce nia tan metù sota prescion l'ëiles, canche les fej nia dut, dijon, perfekt, che dut muessa stimné y canche l ie uni tant nia puzenà uni viere, che l vën nia fat ora sciche n fossa na stleta l'oma o n'ëila che ti sta nia do ai lëures. Da mé ora iela al didancuei bel scialdi plu saurida che ntlëuta, ajache n univa iló mo plu criticà sce n stajova nia for cun i mutons, y cis co che ëila à scumencià a lauré bel dant, y al didancuei vala bel miec, mpo mo, ma śën iel nia mé plu l'ëila che dëssa cialé sun i mutons, leprò dëssela mo nce lauré y fé duc i lëures de cësa, perchël iel mo nce deventà plu lëur, magari mo che ntlëuta, ajache iló pudoven sté, dijon, a lauré pra i mutons, che l univa azetà, l fova normalisà che l'ëila va nia a lauré, y al didancuei vën chël nce mo leprò, y sce una sta pona mé cun i mutons, mé, dijon, che sta cun i mutons, po vën chëla ëila fata ora stleta, chëla l'oma, y una che va a lauré y che dà ju i mutons, per ejëmpl tla Kita, vën ënghe criticheda, y l ie pu for unfat co che n fej, n fej for fauz. Ma l fossa sambën miec sce l fossa iló plu toleranza. Da mi minonga dassëssen nia dé massa mpurtanza a chël che pënsa o dij l'autra jënt. L ie dantaldut mpurtant se rujené te familia cun l partner y sambën ënghe sul lëur. Chi che dà da lëur pudëssa sustenì de plu l'ëiles, damandan do co che la ti va y scutan su si bujëns. Ie crëie che ëiles che à mutons à bujëns particuleres suvënz, no? Ie pënse per ejëmpl ai orars de lëur, no? Y chël muessa vester udù sciche n dërt dl'ëila y nia n plajëi che n ti fej a n'ëila. Unì ancontra cun l orar possa vester n pitl var per chi che dà da lëur, ma na gran sauridanza per l'ëila y si familia. Tan che degun problem cun l orar de lëur ne à chi che lëura da cësa ora o à si firma, sciche per ejëmpl Verena y Valentina Insam. Unfat sce l'ëiles lëura per si cont o sce les va a lauré per zachei, la maternità possa nce avëi svantajes per si cariera. Plu giut che n'ëila sta a cësa, y plu rie iel per ëila inò fé cariera y ënghe davanië de plu, no? Y perchël ie ënghe scialdi mpurtantes la politiches che sustën l'ëiles y la families. Acioche i bujëns dl'ëiles vënie reprejentei iel mpurtant che l sibe ëiles tla politica y che l vënie nce miurà la cundizions per l'ëiles cun familia che uel fé l lëur de reprejentanza politica. Sce l ie pona plu ëiles tla politica, posseles nce crië de miëura cundizions per cunlië miec l lëur y la familia. I cunsëies che nëus dajon ie che l'ëila dëssa pudëi crì ora, per prim, sce n va a lauré o no, che l ie nia na dezijion dl'ëila, ma na dezijion de familia. L ël dëssa sëurantò la medema respunsabilità. Y sce l'ëila tol la dezijion de sté a cësa, daussela nia avëi svantajes. L muessa ti unì paià ite per la pension, la daussa nia depënder finanzialmënter, ëila dëssa vester curida, no che la ruve inò te na situazion de dependënza. Y chëles che va a lauré muessa po avëi o l ël che juda pea te familia o la strutures publiches che ti l permët de pudëi ti sté do al lëur. Chësc ie chël che nëus cialon mefun, per chël che nëus baton, ma l va inant dassënn plan. Ie ti cunsiësse a l'ëiles che les muessa nia for fé dut da sëules y che a damandé aiut desmostren forza y nia deblëza. La se trata donca de se paré ite la manies y de no dé su la speranza, ajache la storia desmostra che l'ëiles ie bones d'arjonjer cie che les se tol dant.